ʻa e folofola ʻa e mau moʻui ai, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke fakatapu ki he potu tapu ʻafio ai e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e kakai. Pea fakatapu ki he Hale mo Tuʻa, Maluisi, ʻa e kia Fīnau, Valevale, mo e fānau mo e ʻapuna ko ē ʻi hotau fonua, ʻa Vavalahi, Kilisitofa. Mo kimoutolu ʻi fale ʻo e kau matāpule, tau ki he setuata lahi, mo e kau setuata kotoa pē. Fakatapu atu kiate kimoutolu siʻi kau fineʻeiki, kau tangataʻeiki, kimoutolu ko eni ʻoku meʻa mai ʻi heʻetau Zoom, ke tau malanga he ʻaho ni. Kau fai e fakatapu, kau fai ʻetau tokoni. Fakahā 11, ʻoku ʻi ai ʻena Tohi Tapu ʻe sai ke ke sio ki ai. Ko e meʻa ke mou sio ki he folofola ko eni, malu pē kitautolu mei he taki hē. Fakahā 11, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e tala fakatātā kiate kitautolu, ko e foʻi veesi ko ē. ʻA e veesi ko ē ʻoku ʻuhinga ai e tuʻu ʻo hotau siasi. ʻA Mātiu vahe 16, ko e veesi 18. Fanongo kau lau atu e foʻi veesi. ʻA ia ko e meʻa ni, hala ki Sesalia Filipai, ʻosi eni e ʻeke ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko hai au ʻoku mou lau? Talaange ʻe Pita, Mīsaia koe, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Fai leva ʻe Sīsū e folofola ko ē. Ko eni ʻeku lea foki kiate koe, ko Pita, pe maka koe, pea ʻi he funga maka ni te u langa ai hoku siasi, ʻe ʻikai mālohi ki ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi. ʻI he funga maka ni, maka ko ia ʻe lava pē ke tau pehē ko Pita. Koeʻuhi ko Pita naʻa ne fakafisingaʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Langa ʻe he ʻEiki hono siasi ʻa e kakai vaivai ʻo hangē ko Pita. Koeʻuhi ke ʻosi e ʻaho, hangē ko mautolu ko eni, ʻosi e ʻaho ko e langilangi pē ʻo e ʻEiki ʻoku hā. Naʻa ne lava meʻangāueʻaki ʻa Pita ko ē naʻa ne fakafisingaʻi ia mo e kakai pehē, kakai vaivai pehē, ʻalu mo foki pehē. Ne lava ʻe he ʻEiki ke langa ai hono siasi he funga maka ko ia. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Pita, ko e maka ko ia ko Kalaisi ia. Ko e maka moʻui ʻoku tohoakiʻi kitautolu, ko e fanga kiʻi maka teka ʻo langa ai. Ke tau hoko ko e fale fakalaumālie, ko e ʻafioʻanga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fale fakalaumālie ia, ko e temipale ia ʻo hotau ʻOtua. Lau kia Paula, lau Kolinitō vahe 3 veesi 16, ʻikai te mou ʻilo koā ko e temipale kimoutolu ʻo e ʻOtua? ʻAfio ʻiate kimoutolu e Laumālie ʻo e ʻOtua, pea ʻoku māʻoniʻoni ʻa e temipale ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻafio ai hono Laumālie Māʻoniʻoni. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi ʻEfesō vahe 2, kitautolu ko eni kuo fakakau kitautolu ki he fāmili ʻo e ʻOtua, ki he kolo ʻo e faʻahinga tapu. Pea ʻoku langa hake kitautolu ʻi he maka ko e kau palōfita, ko e kau ʻaposetolo, ko e maka tuliki tefito ko Kalaisi, ʻo fakaʻau hake pē ke tau hoko ko e temipale tapu, ko e ʻafioʻanga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻiate kimoutolu mo au ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku ne fai ʻaki ia ʻene folofola. Pea ʻoku ne fai ʻaki ia ʻetau kole kiate ia ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki heʻene folofola. ʻOku ne langa kitautolu koeʻuhi ke ʻoua naʻa mālohi ki ai ʻa e ngaahi matapā ʻo heli, Hētesi mo heli. Ko e meʻa, kāinga, ko e fakatuʻutāmakiʻanga ia ʻo e siasi. ʻOku totonu ke hoko e siasi ʻo e ʻOtua ko e matapā eni ʻo langi, ko e Pēteli, manatu e Pēteli, mohe ʻa Sēkope ai, sio ki he fuʻu tuʻunga, ʻā hake pea ne pehē, tā ko e potu kehe ni. Ko e fale eni ʻo e ʻOtua. ʻUhinga e Pēteli, ko e fale ʻo e ʻOtua. Ko e feituʻu ia ʻoku tuʻu ai e fuʻu sitepu, totonu ke tuʻu heni e sitepu, ʻo haʻu pē ki heni pea ke kaka ai ki langi. Ko e taha e ngaahi feituʻu ʻe loto ai ʻa Sētane ke ʻomai ʻo fokotuʻu ai e matapā ki heli. Koeʻuhi ke tau ō mo ʻetau fakakaukau ko ʻetau kaka ki hē, ko e hifo ia ki hē. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ʻa Sīsū. Fakaʻamu ʻa Sīsū ke ne langa hono siasi. Mātuʻaki mahuʻinga, ʻoku tau kole, kole ki he ʻEiki, ʻoku tau pehē ke langa. Langa muʻa ho siasi ke tuʻu. Langa e ngāue ni. ʻOku ʻi ai e talanoa ko e tengaʻi musita, ʻikai ke kamata lahi siasi ʻa e ʻEiki. Kamata maʻu pē ki he tokosiʻi. Kamata pē ki he ʻoku te mei lēvani. Ka ʻoku ʻi ai hono fuʻu ivi ʻoʻona. Ke tupu, pea tupu, pea tupu, pea fua. Fakaʻohovale kiate kitautolu ke tau mohe pē mo ʻā ʻo sio ki he tupu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, he ko e fuʻu ivi ʻa e ʻOtua ʻoku ngāue ia heʻene folofola. Pea ko e meʻa ia ʻoku tala fakatātā ai ʻa Fakahā vahe 11. Mou sio ki he kau lau pē ʻa e veesi ko eni. Pea naʻe tuku mai kiate au ha kaho. Mou ʻilo e kaho, ko e meʻafua ʻo e ʻaho ko ē, hangē ko e lula. ʻE ko e kaho naʻa nau ʻosi ʻamanaki nautolu ʻo fua, ko e kiʻi foʻi kaho ʻe taha. Meimei ko e senitimita 57. ʻAsi mai mei he talanoa ko ē ʻo e tohi ʻIsikeli. ʻAho ni lau ko ē ʻaho ni. Foʻi meʻafua ai. Kaho ʻe ua, kaho ʻe tolu. Ko e meʻafua ʻo e ʻaho ko ē. Pea naʻe tuku kiate au ha kaho, hangē ha tokotoko. Pea ne pehē mai, tuʻu ʻo fua e temipale ʻo e ʻOtua, mo e ʻōlita mo kinautolu ʻoku nau fai ai ʻenau lotu. Ka ko e lotoʻā ʻoku ʻi he tuʻa temipale, liʻaki pē, ʻo ʻoua ʻe fua ia. He kuo tuku ia ki he Senitaile, pea te nau malaki ʻa e kolo tapu ko e māhina ʻe 42. Folofola tonu ia ʻEiki. Ko e ʻuluaki meʻa ke ke ʻilo ko e temipale ko eni ʻoku fua ʻe Sione, ko kitautolu ia. Meʻa naʻa nau talanoa ki ai. Ko e fale ia, ko e siasi ia ʻoku langa ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne folofola te u langa hoku siasi ke hoko ko e fale fakalaumālie, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e katoa temipale ni tuʻa feituʻu. Ko hono temipale ni. Hangē, te u hanga ʻo fakahinohino kimoutolu kāinga. Mou ʻilo ʻoku haʻu e Māmonga, talamai ʻoku nau haʻu pē nautolu mei he folofola, ʻoku haʻu pē, ʻe fakahinohino pē mo ʻene mei he folofola. Haʻu e Sihova Witness, talamai ʻoku haʻu pē nautolu mei he folofola. Haʻu e Katolika, haʻu pē mei he folofola. ʻE anga fēfē ʻetau ʻilo e meʻa moʻoni mo e meʻa loi? Te ke ʻilo ʻa e meʻa moʻoni ko ē ʻoku fakahinohino, he ko e kotoa ʻo e Tohi Tapu, ʻoku nau sio hake kia Sīsū Kalaisi, ko e tumuʻaki ia ʻo e fakahā meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ē ko ē ʻa ia ko ē naʻe hiki tohi, kuo hoko ia ʻo kakano. Kātoa e meʻa naʻe lau ki ai, ʻa e lao, palōfita, Saame, mo e ngaahi tohi kotoa pē ʻo haʻa Siu, ʻoku ʻomi kotoa ia ʻo fakakakato ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi, talamai pē ʻe ia. ʻIkai ke u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e lao ʻo e palōfita, ka ke fakakakato. ʻUhinga kiate kitautolu e fakahinohino ko ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ki ai, meʻa kotoa pē naʻe fokotuʻu ʻe he Fuakava Motuʻa, ʻa e taulaʻeiki, ʻa e feilaulau, ʻa e temipale. ʻA e ngaahi meʻaʻofa naʻe ʻave ki he temipale mo e kau taulaʻeiki. Kuo hiki mai e ʻaho ni ʻo fai ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau taulaʻeiki, ko hotau temipale ia. Ko ia ʻoku fai ki ai ʻetau foaki, ʻetau feilaulau, ʻoku ʻikai ke kei ʻave ha feilaulau monumanu, ka ʻoku talamai ʻe Paula ʻi he Loma vahe 12, foaki kimoutolu homou sino, ko e feilaulau ke tapu, ko e fakalaumālie fakaeloto ia. Hoʻomou fai e lotu. Ko e temipale kitautolu. Ko e hā e meʻa ʻoku fua ai? Talanoa ʻIsikeli vahe 40 veesi 3, naʻe fua e temipale, ko e temipale ko ē naʻe fakahā kia ʻIsikeli, ko e temipale ʻi langi. Ko e ʻaho ni ko e temipale ʻoku tau hū ki ai. Talanoa ki ai e tohi Hepelū. Hū ki ai ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene feilaulau ki he potu toputapu ko ē ʻi langi. Tofa ai e hala foʻou. Naʻe ʻikai ke ngofua ke hū ha taha ki he potu toputapu kuo ʻafio ai e ʻOtua he temipale. Tuʻo taha he taʻu ko e taulaʻeiki pē. Talamai ʻe Hepelū vahe 10 veesi 19. Kuo tofa e hala foʻou ke tau hū ki he temipale ko ē ʻi langi. Meʻa taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, meʻa ʻoku totonu ke tau ʻilo pau ai. Ka ke ka mate e ʻaho ni, tau hangatonu pē kitautolu ki ai. Koeʻuhi ko e hala ia ʻoku fou ai kitautolu, tofa ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e temipale ʻo e ʻOtua, ka ko e hā e meʻa ʻoku fua ai? Talamai ʻe Sakalaia vahe 2 veesi 2 ki he 4, ko e ʻuhinga hono fua, ke tala ki he kakai ʻa e ʻOtua, ko au ʻa e ʻOtua kuo hanga ʻo ʻātakaiʻi kimoutolu. Kilomita ʻe fiha. Tala ki Selūsalema, ko au e ʻā afi ʻo e kolo. Ko e ʻuhinga hono fua, ke ʻilo, ko e kakai ʻa e ʻOtua, ko kitautolu ko eni e temipale ʻa e ʻOtua, ʻāʻi takai kitautolu ʻe hotau ʻOtua. ʻOku ne ʻilo, toko fiha e siasi. Mou sio ki he talamai ʻoku fua ʻa e kakai ko ē ʻoku fai ai ʻenau lotu mo e ʻōlita ko ē. ʻŌlita fē? Naʻa tau lau ki he vahe 8. ʻI he ʻōlita ko ē ʻoku fai e tutuʻanga ʻinisēnisi. Ko e ʻōlita ko ē he temipale naʻe ua. Ko e ʻōlita ʻe taha naʻe tuʻu ia ki tuʻa. Fai e feilaulau pulu, mo e sipi. Pea hū e taulaʻeiki ia ki he potu tapu. Pea naʻe ʻi ai e potu tapu, mo e potu toputapu. Vaheʻi ʻaki kinaua e fuʻu puipui ko ē naʻe ui ko e tatau. Hū atu ki he potu tapu, ko e ʻōlita pē ʻe taha ʻoku tuʻu ʻi muʻa he puipui, ko e ʻōlita tutuʻanga ʻinisēnisi. ʻA ia naʻa tau Mōsese ko e talamai ko e ʻuhinga ia, ko e feituʻu ʻoku ʻave ki ai e ngaahi lotu ko ē ʻa hono kakai. Mōsese, ka naʻe feinga ke fua e ʻōlita ko ia. ʻIkai ʻoku fiefia e ʻOtua ke ne ʻilo pe ko hai fua ʻoku lotu, pe ko e lotu ʻe fiha ʻoku ʻalu hake. Sio ki he folofola ʻa Sīsū ko ē ʻi Luke vahe 18, veesi 7, ka hoko mai e Fanautama ʻa Tangata, te ne ʻilo ha tui pehē ʻo hangē ko e uitou ko ē, ʻe toutou ʻalu, toutou kole, toutou kole ʻetau meʻa ki heʻetau Tamai. ʻIlo e ʻOtua, fakaʻamu e ʻOtua ke ne ʻilo ʻa e lahi ʻetau lotu. Ko e ʻuhinga ʻoku fekau ai e lotu taʻetuku. ʻOua naʻa fiu he lotu. Naʻe ngata ai fua ʻa e kakai ʻoku fai ʻenau lotu. Kae mou fiefia. ʻIlo e ʻOtua hono kakai. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Tīmote vahe 2 veesi 19. Ko e makatuʻunga ko ē ʻo e fale ʻo e ʻOtua, ʻilo ʻe he ʻOtua hono kakai. Ko hono kakai, te nau tafoki kinautolu mei heʻenau anga kovi kotoa. Mahalo ko e kakai ʻo e ʻOtua te nau ʻalu taʻetui ki he folofola. Mahalo naʻe fai e lotu mo e kaungā, naʻa mo e palesiteni. Fakaʻofa, ē? Kau faifekau, ko e kau faifekau eni ʻoku nau taki ʻi Tonga he siasi. Ko e moʻoni, tangi hoʻomou laumālie he moʻoni taimi. He taʻe fie fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Paula mo ka, ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu ʻe ha taha. Ko e hā ha taha ia te ne fai ʻa e meʻa taʻetaau ko ē. Ka ʻi ai ha taha ia ʻe hā he ngaahi fua ʻa e kakano, ʻe hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi, he ko e ngaahi fai fai pē pea kākaaʻi. ʻŌ, mau, ʻoku sai pē ko e palesiteni. ʻŌ, mau, sai pē ko e faifekau, ko e kōsilio, pe ko e. Mou sio. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia hono kakai. Pea ʻoku ne ʻilo ia hono kakai, pea ko e meʻa ʻoku ʻilo ʻe he kakai ʻo e ʻOtua, tau tafoki kitautolu mei heʻetau ngaahi meʻa. Mou sio ki he, ko e konga ʻi tuʻa ʻoku tuku ia ki he Senitaile. Mou ʻilo ko e ʻuhinga hono tuku ki he Senitaile. Ko e ʻuhi he haʻu e Senitaile, tau ngaahi fili. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke kau ki he kakai ʻa e ʻOtua. Te nau ō mai ʻo tāmoloki e temipale ʻo e ʻOtua. Mou sio ko e ʻuhinga ia ko hono fakatangaʻi kitautolu. Ko e foʻi lea ko ē ki he Senitaile, fakapapālangi ko e nations. Ngaahi puleʻanga. Tāmoloki kitautolu ʻe he ngaahi puleʻanga, kitautolu ko eni tau sio ki he temipale ʻo e ʻOtua. Kae tuʻu pē e temipale ʻo hotau ʻOtua. Talamai ko e māhina ʻe 42. ʻIkai ko e ʻuhinga ia ko e māhina ʻe 42 ke ke lau, ko e taʻu ʻe tolu mo e konga. ʻOku ʻuhinga pē ʻe ʻange kiʻi taimi kiate kinautolu, lau māhina pē. Ko e ʻuhinga e māhina ʻe 42. He ʻikai ke fai ʻe ia ʻo taʻengata, ʻa e hanga ʻe he Senitaile ʻo tāmoloki e fale ʻo e ʻOtua. ʻE ʻi ai pē hono ngataʻanga, māhina pē ʻe 42. Ka ʻoku ʻatu, pea te u tuku ki he ongo fakamoʻoni ke na palōfisai ʻi he ngaahi ʻaho ʻe 1260, kuo na ʻai tauangaʻa. Ko eni ia ʻa e ongo fuʻu ʻōlive, pea mo e ongo maama ʻoku tuʻu he ʻao ʻo e ʻEiki ʻo māmani. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Ongo ʻōlive ʻe ua, Puleʻanga mo e Siasi, fakaʻuhinga ʻa Molitoni. Ko hai e ongo ʻōlive? Ko hai e ongo tuʻunga maama? Ko e talanoa ia ʻoku hā ʻia Sakalaia vahe 4, veesi 1 ki he 11. Ka mou fanongo ki he meʻa ko ē. Ko ʻeku ongo fakamoʻoni. Ongo fakamoʻoni. Ko hai ʻoku tuʻu ʻo fakamoʻoni maʻa e ʻEiki? ʻIkai ko e meʻa naʻe folofola ki ai e ʻEiki ʻia Ngāue vahe 1 veesi 8, te u lilingi, te u tuku pē ha mālohi, te mou maʻu pē ha mālohi ʻo ka hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni, pea te mou hoko ko e hā? Ko ʻeku kau fakamoʻoni. Sio? Ko tautolu ko eni, ko e kau fakamoʻoni kitautolu. Ko e hā e meʻa ʻoku tokoua ai? Hā e meʻa ʻoku tokoua ai pē? Manatuʻi e meʻa naʻa tau lau ʻia Maʻake vahe 6. Naʻe anga fēfē hono fekau atu kinautolu ʻe Sīsū? Tautau tokoua. ʻOi? ʻAlu ki he kolo, tali ko ē, nofo ai. Ko e ongo fakamoʻoni ko ē, naʻa pehē atu ʻo nofo he fuʻu kolo. Ko hai hingoa e kolo? Ko ʻIsipite mo Sōtoma fakalaumālie. Naʻa nofo ai pea fai ʻena malanga he fuʻu kolo. ʻOi? Pea talamai ko e ongo ʻōlive, sai, ʻoku ou fakaʻamu ke hanga ʻo fakamatala kiate kimoutolu, ko Sakalaia vahe 4. Sakalaia vahe 4. Pea ʻoku mālie ʻaupito e fakamatala ʻa Sakalaia. He pehē ʻe Sakalaia, fanongo pē kau laulau atu pē ki he konga ko eni. ʻOku tuʻu fakataha pē ʻe Sakalaia vahe 4 ʻi he tuʻunga maama mo e ongo fuʻu ʻōlive. Pea ʻoku ou fakasio, pea tā ko e tuʻunga maama ena ʻoku koula hono kotoa, tuʻunga maama koula. Pea ko hono tauhiʻanga lolo ʻoku mei ʻolunga, pea ʻoku fakaheka hono fituʻi maama. ʻOku taki fitu ʻa e paipa ʻi he ngaahi foʻi maama, ʻa ia ʻoku mei ʻolunga. Pea tuʻu ofi ai ha ongo fuʻu ʻōlive, ko e taha mei he toʻomataʻu ʻo e tauhiʻanga lolo, mo e taha mei he toʻohema. Sio kapau te u tuʻu ai. Tuʻunga maama, paipa ki he ongo fuʻu ʻōlive. Hā e ʻuhinga, hā e fekauʻaki ʻa e tuʻunga maama mo e ongo fuʻu ʻōlive, mo e ʻave ʻa e paipa ki he ongo fuʻu ʻōlive? Ko hono ʻuhinga ko e maama, naʻe fakaulo ʻaki ia ʻa e lolo ʻōlive. Mou sio ki he ʻuhinga meʻa, ko e tuʻu ʻa e fuʻu maama ko ē, paipa ʻe fitu ki he ongo fuʻu ʻōlive, ʻoku ʻuhinga ia ʻe tafe maʻu ai pē ʻa e lolo ia ke tuʻu, ko e tuʻunga maama ni ʻe ulo maʻu pē. Heʻikai pē toe mate. ʻOku mātuʻaki tau haʻu ʻi he Fakahā vahe 1. Naʻe tala mai ko e tuʻunga maama ʻe fitu. Pea fakamatala leva ʻe he Fakahā vahe 1, ko e tuʻunga maama ko e siasi. Ko kitautolu. Sio ki he fekau tautau toko ua ʻe Sīsū hono kakai, ke nau ō ʻo fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he fuʻu kolo ko ē ko ʻIsipite mo Sōtoma fakalaumālie. Ke tau tuʻu ʻo lea kiate kitautolu ʻaki e folofola, ko e sio ko ē. Meʻa ʻoku tala mai naʻe ʻai e tauangaʻa. Talanoa ki ai ʻa Sioeli vahe 3. Pehē ʻe Sioeli vahe 3, kapau ko e taulaʻeiki koe, ʻai e tauangaʻa. Tangi. Tengihia. Kole ki he ʻOtua, koeʻuhi he kuo taʻofi ʻe he ʻOtua ia ʻa e ngaahi tāpuaki naʻe totonu ke ʻinasi ʻi he siasi. He kuo afe kakai ia mei heʻene folofola. Mou ʻilo ko e ʻuhinga ʻoku totonu ke ke ongoʻi. Ko kitautolu ko ē ʻoku tau tuʻu mo e folofola ʻa e ʻOtua fakamoʻoni ke tau tuʻu mo e fuʻu teunga tauangaʻa ʻo tau loto. Ka te ke ongoʻi ke mamahi, sio ki he ngaahi siasi, sio ki he palesiteni Uēsiliana mo e kau faifekau Uēsiliana, mo e fuʻu kakai ko eni ʻoku nau hē. Taʻe fie fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoatu e folofola ʻa e ʻOtua pē, pē ko e meʻa pēsonolo pē, ko e meʻa pē ʻaʻau, ko e meʻa pē ʻaʻau, ko e kiʻi meʻa fakasiasi pē. Totonu pē ke ke ongoʻi mamahi. Tauangaʻa ho laumālie ʻo kole ki he ʻOtua, ke ne ʻaloʻofa mai ʻo fakaulo e fuʻu maama ko ē naʻe totonu ke ulo. Tala mai, ko e ʻaho ʻe 1260 ʻe fai ʻa e ngāue. Meʻa ko e meʻa ʻoku mālie eni ko e foʻi ʻaho ia ko ia, ko e meʻa pē māhina 42, ko e taʻu pē tolu mo e konga ko ē. Tatau pē. Ko e fakakaukau ka, ko e meʻa ko ē ke tala mai pē ko e māhina pē 42. Taʻu pē tolu mo e konga. Koeʻuhi, ʻoku lau ʻaho. ʻE kiʻi lōloa, ʻe hangē ʻi he tuʻu ko ē ʻe fai ʻete fakamoʻoni ki ha fuʻu taimi lahi. Koeʻuhi tala mai ʻe Sīsū, ʻe fehiʻanekina kimoutolu ko e ko hoku huafa. Ka ko ia te ne kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻĒmeni? ʻAho ʻe 1000 ʻo ka ʻuhinga ia te ke kātaki. ʻE ʻi ai e ngaahi ʻaho ia te ke ongoʻi pē ʻe ngata koā ʻafē, ʻe tau kātaki, hono fakatangaʻi, hono lau kovi, hono fehiʻanekina kitautolu, ko e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ia kiate kitautolu ha fuʻu taimi lōloa ka ko e taʻu pē tolu, māhina pē 42. Taimi siʻi pē ʻoku ngata ai. Hoko atu, pea kapau ʻe loto ha taha ke ngaohi koviʻi kinaua, ʻe ʻalu atu ha afi mei hona ngutu ʻo keina hona ngaahi fili. ʻIo, kapau ʻe loto ha taha ke ngaohi koviʻi kinaua, kuo pau ke ne mate pehē. Ko eni ia ʻoku na mafai ke tāpuni ʻa e langi ke ʻoua naʻa tō ʻa e ʻuha lolotonga e ngaahi ʻaho ʻo ʻena palōfisai, pea ʻoku na faʻiteliha ki he ngaahi vai ke liliu ia ke toto, taaʻi e fonua ʻaki e ngaahi tautea kehekehe. ʻO ka na ka loto ki ai, ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ki ai. Mou sio ki he meʻa, ko e mafai ʻoku na maʻu, ke ui hifo e afi mei he langi, ke liliu e vai ko e toto, ko hai naʻa ne fai e meʻa ko ē, Fuakava Motuʻa? ʻIlaisiā Manuʻa. ʻAi e fuʻu feilaulau ko ē, mo e kau Peali. Pea lingi e vai ai, pea lotu kole, tō mai ha afi. Ko e mafai ʻoku maʻu, ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ke fai ʻaki ʻetau lotu, tau kole ki he ʻOtua ke lingi mai e afi mei he langi. Ke mai e afi ko ē ke fakaivia, fakamaʻa kitautolu, fakahaohaoa kitautolu. Pea mai e afi ko ia, fakangata ke ngaohi kovi ʻa hotau ngaahi fili kiate kitautolu. Ka mou sio ki he meʻa, ʻalu atu ʻa e afi mei fē? Mei hona ngutu. Ko e hā ʻetau tali ʻe fai ki he kakai ʻoku nau loi ko e hā ʻetau tali? Malanga ʻaki pē ʻa e moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Mou ʻilo, fakahela ke ʻalu ʻo fakamatala, meʻa ko ē naʻe fakamatala ki he palesiteni mo e kau faifekau ʻaneafi. Halo pē, ka ko e hā ʻetau fanongo ki ai? Ko e meʻa pē te tau ala fai ke, ko ʻetau tali maʻongoʻonga taha, ʻetau hoko ko ē pē tonu ʻo malangaʻi e folofola, ʻetau moʻui ʻaki e folofola ko ē, ʻa e fakamāʻoniʻoni ʻetau moʻui ʻi he folofola ʻa hotau ʻOtua. Mou ʻilo ko Sione Uēsile naʻá ne malangaʻi e māʻoniʻoni fakatohitapu. Scriptural holiness. Ke tatau ʻetau māʻoniʻoni mo e meʻa ʻoku fai ʻi he Tohi Tapu. Sio, ko fē ia? Uli ake meʻa Tohi Tapu, ʻai pē ʻe tau mai meʻa pē tau tau, fakatu fakaholo pē ia, meʻa pē ia, ko e kiʻi meʻa fakauēsiliana, māʻoniʻoni fakauēsiliana pē ia. Kapau ʻe loto ha taha ke ngaohi koviʻi kinaua, ʻe ʻalu atu e afi mei hona ngutu. Kāinga, mou ʻilo ko e fuʻu mafai ʻiate kitautolu ʻetau lotu, ʻetau lea ʻaki e moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoua te mou foʻi. Fiefia pē ʻaneafi, ʻaneafi ko e pehē, mahalo pē kuo ʻosi maʻu ha faingamālie ke u lau e folofola, naʻá ku lau ʻa 1 Tīmote 2:11 ki he 15, fanongo e palesiteni mo e kau faifekau, pea nau ʻalu pē nau pehē ʻenau fakakaukau, ʻo, mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻenau, anga pē ʻenau fakaʻuhinga. Ko e anga pē ʻenau fakakaukau. Sio, ʻe anga pē ʻenau meʻa. Ka mou ʻilo, lau e folofola ko ē, ko e folofola ia ʻe moʻui. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tala atu pē, ko e tuʻu ia 1 Tīmote vahe 2 veesi. ʻE ʻikai hano fuʻu ivi ʻona. Fanongo pē koe ngaahi, lau e folofola ko e afi ia ko ē, ʻoku ne fai hono fakanonga ʻo tau mai fi. Veesi 7. Pea ka ʻosi leva ʻena fakamoʻoni, ko e manu fekai ne ʻalu hake mei he luo, te ne fai tau mo kinaua, pea te ne ikuna ʻa kinaua ʻo tāmateʻi. Pea ko hona ʻangaʻanga ʻoku tuʻu ʻi he malaʻe ʻo e kolo lahi, ʻa ia ʻoku ui fakalaumālie ko Sōtoma mo ʻIsipite. Ko e potu naʻe kalusefai ai hona ʻEiki. Pea ko e niʻihi mei he ngaahi faʻahinga, mo e ngaahi matakali, mo e ngaahi lea, mo e ngaahi puleʻanga te nau mamata ki hona ʻangaʻanga, ʻo ʻaho tolu mo e vaeua mālie. Pea heʻikai te nau tuku ke telio hona ʻangaʻanga ʻi ha fonualoto. Pea ko kinautolu ʻoku nofo ʻi he fonua, te nau fakamālie ʻi heʻena tō, mo nau fiefia ʻo feʻaveaki meʻaʻofa. Koeʻuhi ko e ongo palōfita ko ia, naʻá na fakamamahiʻi ʻa e kakai naʻe nofo ʻi he fonua Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Mou sio ki ai, ka ʻosi leva ʻena fakamoʻoni. Fiefia ʻaupito ʻeku sio ki ai. Kuo pau ke ʻosi e fakamoʻoni ʻaʻana. Heʻikai lava ke tāmateʻi au ia ʻe ha mahaki, pe ʻe ha tangata. Kae ʻoua leva kuo ʻosi e fakamoʻoni. Tatau pē mo koe. Mou tuʻu hake ʻo tuʻu ke mātuʻu maʻa Sīsū ʻo fai hoʻo fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e folofola. ʻE, kuo pau ke kakato hoʻo fakamoʻoni ʻi he ʻosi ʻena fakamoʻoni. Toki haʻu pē tēvolo ʻi he ʻosi ʻena fakamoʻoni. Mālō pē kakai ʻoku nau hūfia au ke moʻui lelei. Sio maʻu pē ki he setuata, tala mai ʻe fai ke ke moʻui lelei. Mahalo pē ke moʻui lelei. ʻIkai pē te u toe mate au kaeʻoua ke ʻosi ngāue. Ko e meʻa ʻoku ou ako mei he ʻoku pehē mai ko ē, pea ka ʻosi leva ʻena fakamoʻoni, pea toki ʻalu hake e manu fekai. Heʻikai ke haʻu e manu fekai ia, he ʻoku ʻikai ke pule e manu fekai ia ki he taimi, mo e tangata, mo e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku fai. Ko e manu fekai ʻoku haʻu mei he ngaahi mahaki, ngaahi meʻa ko ē. He ʻoku ne haʻu ʻo fakamamahiʻi kitautolu, koeʻuhi ke tau tafoki. Mou ʻilo ko kitautolu ko e Kalisitiane, ʻe fiemaʻu ke tau haʻu he ngaahi mahaki. He ʻoku hoko e ngaahi mahaki ko e meʻa ke ne hanga ʻo fakapipiki kitautolu. Mou ʻilo ko e ʻuhinga foki e lea Līvai, ko e fakapiki. Ko e fakakaukau ko ē ʻa Lea ʻe pikitai e loto hono mali ki ai, he naʻe ʻofa foki e siana ia ʻi he Lesieli. Mou ʻilo ko e ngaahi mahaki kiate kitautolu ko e Kalisitiane, hanga ʻe he ngaahi faingataʻa ʻo fakapiki kitautolu ki hotau ʻOtua. ʻOsi ʻena fakamoʻoni, ʻalu hake leva e manu fekai. Kāinga, te tau lau ki he manu fekai, ʻoku lahi e lau ki he manu, ko e lau ki he manu fekai. Ko e fuʻu konga kau ē ʻa Sētane, fuʻu konga kau fakalaumālie ē, talamai ʻe Paula, ko ʻetau fekuki ʻoku fai ʻoku ʻikai ko e kakano mo e toto. Ko e kakano mo e toto, ʻoku ʻikai ke fakasio he huhu malu. Pe ko e konga chip fakakomipiuta. Talamai ko e fakaʻilonga ʻe toʻo ko ē manu fekai ko e konga chip fakakomipiuta ʻoku mono pē ko ē. Manatuʻi e taimi ko ē naʻe toki haʻu e kaati EFTPOS. Naʻe talamai ko e fakaʻilonga ʻo e manu fekai ko eni, ʻikai te ke lava ʻo fakatau. Kaeʻoua ke ke maʻu e kiʻi laʻi kaati ko ē. Mou sio, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga meʻa noa ʻi ai hano fakaʻuhingaʻi ki he manu fekai. Talamai ʻe Paula, ʻoku ʻikai ko ʻetau faitau ʻa tautolu mo ha kakano mo toto, ko ʻetau faitau ʻa tautolu mo e fuʻu konga kau fakalaumālie. Ko e houʻeiki ia ʻo langi. Sio, ko e feituʻu kehe ʻoku haʻu mei ai e fuʻu ivi ko ē. Ka ko e ngāue ʻoku nau fai, ko ʻenau ngāue ke tāmateʻi, fakapoongi, fakasilongo, tātāpuni. Pea ko e meʻa te ke ʻilo ai ʻa e ivi ʻo e manu fekai. Ngāue maʻu pē ia ke fakasilongo, tātāpuni. ʻA e meʻa ʻoku mou sio, pea tāmateʻi ʻa e ongo fakamoʻoni mo e, mahalo pē, pe te tau kau ai pe ʻikai. ʻE fakatangaʻi kitautolu ʻo tuku pilīsone. He ko eni ko e ngaahi lao ʻoku kamata ke faʻu ʻe he puleʻanga ni, ke taʻofi ʻa e malangaʻi fakatomala. Mahalo pē, pe ko e toʻu tangata ia ʻoku teu tapuloka mo e meʻa. ʻE ʻalu ai e niʻihi ia ʻo nofo pilīsone, he malangaʻi fakatomala. ʻE aʻu pē ke tuʻunga ʻe fakapoongi kitautolu. Koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he moʻoni, ʻoku mou sio, talamai ko e ʻaho pē ʻe tolu mo e konga. Pea ui kinaua ke na toetuʻu. Ka mou sio, fiefia ʻa māmani ia heʻenau sio ki he tō ʻa e kakai ʻoku nau malangaʻi e kosipeli. Meʻa tonu ke mou kole ko ē, kuo lava e meʻa ko ē ʻo ʻilo ʻe toe fakatoetuʻu pē ʻe he ʻOtua ki ha ongo palōfita. Mahino kiate au, ʻe lava pē ʻe he ʻOtua ke toe fakatoetuʻu ha ongo, ha kau palōfita pehē ni ʻi Tonga. Ke lea ki he siasi. ʻE lava pē ke fakatoetuʻu ha ongo palōfita pehē ni ʻi he ngaahi siasi fakametotisi ko eni ʻoku tui fakasōtoma, ke lea ki he siasi. Ke fakatafoki. Koeʻuhi ʻe lava ʻe he ʻOtua ke hō ki ai hono laumālie. Mou sio ko e meʻa ʻoku fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Fiemaʻu ha ivi fakalaumālie ia kāinga. Ke tau lava tuʻu ai ʻo fakamoʻoni. Mou ʻilo ʻoku tau ilifia ai he fakamoʻoni. Ko e ʻikai ha ivi fakalaumālie. Ke tau tuʻu he ʻao ko ē fuʻu fanga ulofi, nau sio ki he fanga ulofi, nau hū tautolu. Pea ke pehē atu, tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, tuku e fakasōtoma mo e meʻa ko ē, mou omi ki he maama ko ē. ʻOua te mou foʻi he lea ki he kakai. Veesi 11, hili ʻaho ʻe tolu mo e konga, haʻu mei he ʻOtua, hū kiate kinaua e laumālie moʻui ʻo na tuʻu ki ʻolunga pea naʻe tō ha ilifia lahi. ʻE sio kiate kinaua, pea naʻe sio e kakai kiate kinaua, pea naʻa na fanongo ki ha leʻo mei he langi, ʻoku ne pehē mai, Mo omi ki ʻolunga, pea na ō hake ki he langi ʻi he ʻao, pea siofia kinaua ʻe hona ngaahi. Sio, ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, tau fai tautolu ʻetau fakamoʻoni mo e fiefia, Ka tāmateʻi kitautolu, ʻave kitautolu ki he langi. ʻAve ia he ʻao hangē pē ko hono ʻave ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tonu pē ke ʻamanaki pehē, ko e mate ko ē ʻa e Kalisitiane ʻe haʻu ʻa e konga ʻao ʻave kitautolu ki he langi. Veesi 13, pea ʻi he houa ko ia naʻe hoko ha mofuike lahi, pea holo e vahehongofulu ʻo e kolo, pea naʻe mate he mofuike ko ia e kakai naʻe lau honau hingoa ko e toko 7,000, pea manavahē lahi hono toe ʻo e kakai, pea nau tuku kolōlia ki he ʻOtua ʻo e langi. Kuo hoko hono ua ʻo e mala, vakai ʻoku haʻu vave hono tolu, ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa ʻoku hoko. Taimi kotoa pē ʻoku hoko ha mofuike, ko e tali lotu ia ʻa e ʻEiki. Mate e ongo tangata ko ē, ʻave ʻe he ʻEiki ki he langi, mofuike, he ʻoku kei lotu pē kau Kalisitiane ke ʻomai ha palōfita, ke tuʻu e siasi ʻo fai e fakamoʻoni ʻoku tonu ke nau fai. ʻOua naʻa tau lotu, ʻa ia ko e lotu ʻoku fekau ʻe Sīsū, mou kole ki he ʻEiki ʻo e taʻu, ke fekau atu ha kau ngāue ki he taʻu. Ko e kole ko ia, ko ia ʻoku tupu ai e mofuike ko ē. ʻAve ʻe he ʻEiki e kau palōfita ko ē, kae tō mai e mofuike ko ē ke luluʻi ke tuʻu hake e kau palōfita foʻou, ʻo hoko atu ʻa e ngāue. Veesi 15, pea naʻe ifi hono fitu e ʻāngelo, pea ʻiloange naʻe ʻi ai e ngaahi leʻo lalahi ʻi he langi, naʻa nau pehē, Ko e puleʻanga ʻo māmani kuo hoko ko e puleʻanga ʻo hotau ʻEiki mo ʻene Kalaisi. Pea te ne pule ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea ko e mātuʻa ʻe 24 ʻa ē naʻa nau nofo ʻi honau ngaahi taloni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, naʻa nau tō foʻohifo ʻo nau hū ki he ʻOtua ʻo pehē, ʻOku mau fakafetaʻi kiate koe, ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻAoniu, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻi ai, pea naʻa ke ʻi ai, koeʻuhi kuo ke ala ki hoʻo mafai lahi, pea kuo ke hau. Pea naʻe ʻita e ngaahi puleʻanga, pea naʻe hoko mai ho houhau, mo e taimi ke fakamaau ʻa e pekia, pea ke totongi ki hoʻo kau tamaioʻeiki ʻa e kau palōfita mo e kakai lotu, mo kinautolu ʻoku ʻapasia ki ho huafa ʻa e iiki mo e lalahi. Pea ke fakaʻauha kinautolu fakaʻauha ʻa e fonua. Pea naʻe fakaava e temipale ʻo e ʻOtua ʻi langi, pea naʻe hā ʻi hono temipale ʻa e ʻaʻake ʻo ʻene kovinānite. Pea naʻe hoko ʻa e ngaahi ʻuhila, mo e ngaahi lea, mo e ngaahi mana, mo ha mofuike, mo ha fuʻu ʻuha maka. Folofola tonu ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa pē ʻe ua ka u fakaʻosi atu, ko e ʻuluaki, ifi ʻena e talupite ko hono fitu, pea hoko mai e puleʻanga ko eni ʻoku tau kau ki ai. ʻOku ou fakaʻamu ke ke ʻilo, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku talanoa ko e ngaahi meʻa ʻoku lolotonga hoko pē taimi ni. Ko e meʻa ko eni ko e ke hono feinga ke tāmateʻi fakapoongi ʻa e ongo fakamoʻoni, ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe hotau ngaahi fili ʻi he senitaile, ʻenau feinga ke tāmoloki kitautolu ko eni ʻoku tau tuʻu ʻo fakamoʻoni ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau ʻai ʻetau anga ʻi he mamahi ʻo hotau loto ʻo sio ki he afe ʻa e siasi mei he folofola ʻa hotau ʻOtua. Tau ʻamanaki pē ia ʻe ʻaho, ʻo tau tuʻu pē tautolu ko e ongo ʻōlive kitautolu koeʻuhi he ʻoku maʻupuʻupu ʻi loto e fuʻu ivi ia ko eni ke tau fakaulo ʻaki e maama. Ko e lolo ʻōlive ko eni, ne fakaulo ʻaki e ongo tuʻunga maama ko ē ʻa e ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai maʻatautolu. He ko tautolu e puleʻanga ko eni ʻoku talanoa, ko e puleʻanga ia ʻe ʻikai toe ʻosi. Ko e puleʻanga ʻoku tau kau ki ai, puleʻanga ʻoku tau fiefia ai, ke tau tuʻu ke mātuʻu maʻa Sīsū. Pea ko hono fakaʻosi, fakakaukau ki he ʻuhinga hono fakahā mai mei he temipale ʻi langi ʻa e ʻaʻake ʻo ʻene kovinānite. Fakakaukau ki ai. Ko e ʻaʻake kovinānite, ko e funga puha ko ē ʻa e ʻaʻake. Ko e kiʻi puha, mahalo mita ʻe taha mo e konga pē, pe hafe mita pē. ʻOsi ke anga, fakatōkilalo hotau ʻOtua. Finangalo e ʻOtua ke hoko e kiʻi puha siʻisiʻi ko eni ko hono ʻafioʻanga. Ko e meʻa naʻe faʻo ʻi loto, ko e ongo maka tohi ko ē ʻa Mōsese. Pea ko e funga puha leva, tāpuni e puha naʻe tuʻu ai ko ē e ongo selupimi ʻo fehangahangai pē ʻo sio ki loto. Naʻe ui e funga puha ko ē, ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa. Ko e taloni ia ʻo e kelesi. Pea ko e sio ko e ʻuhinga hono fakahā mai. Ko e meʻa ʻoku ui kitautolu ki ai kau Kalisitiane. ʻI he Hepelū vahe 4, mou ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo e kelesi. ʻO kole ha ivi, kelesi mo ha meesi, ke tokoni kitautolu, heʻetau ngaahi vaivai. Ko e meʻa ʻoku tau fai. Kapau ko e kakai kitautolu ʻoku tau kau ki he puleʻanga ko ē, e puleʻanga taʻefaʻaʻauha, te tau fakahā ia ʻaki ʻetau toutou ʻunu ki he taloni ʻo e puleʻanga ko ia. He ko e taloni ko ē, ko e taloni ʻaloʻofa, ko e taloni ʻo e meesi, ke tau maʻu meesi mo e kelesi, ke tokoni kitautolu heʻetau, ʻikai ke tau fiemaʻu ke tau lotu. Kole ki he ʻOtua ke tokoni mai ke tau tuʻu ʻo fakamoʻoni maʻa e ʻEiki, ʻo tau ʻosi mateuteu, ki hono fakatangaʻi kitautolu ʻo aʻu ki he mate. Tali mai tau lotu. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū.